Ole dadigu, takalada ate patataboka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wejewa. Toma datrenge panalina murida, maida kata dengi pande wali barna, kata waige di sabaya ta, ta tabaya. O Mori, mumlangi lantaka gomnoaramu, patodo talaramu tidi mun barama, lodo mun gede, akarawa manuama, tama mun losuma. Ne lodo Mori, gai kamrenge nawe dibia, dikebola ni limamu. Yame nyama mtua, kanya engana, tode tabaletama yata yata, gai kyaki mrenge golibia dikebola, kama talwe mapakako tintole kama iya buata, iya buata. Renge mani sabayama, makadekera waige ngarana mani Yesu Kristo. Achaguliso chakuka. Amin. Ole dadigu, lina nyori prenge ne lodo, preke wage buku, wali buku renungan Wasiat neka towa na lugwina we, pakandekera. Preke wage wali kitab Mazmur, kauku akadwatana, mata kabulu, toma kabulu iya. Lugwina we lina nyori. Ina kowe, ngaraduka myemi rato rato, pakako kowe waige pande. Deibawe lipinunga, ngaraduka mi pareta paretana. Deku lapata madauta ni yalamu mono deta kuni lagi. Ole dadigu rapena nyori, ngaranduka daito, a nonton magi neti film Spider-Man, Spider Nawa, notoge talolo kuihi tipatapateki alugwina ne. Neti pawesi akalada na, na waliwa ikaike kadekera akalada. Bana kalada kuge neti pa mando wai patoronda, na kalada kaige kandekera. Taka batandala pakako ko neti pawesi pa mando patoronda, enga pangopa bana we wali pa bei ata na yala. Ole dadigu rapena nyori, rato mono paretana, ida kaiba anoto ge neti wesi mono pomando atutu. Atalwe bawata kaduka aronyana yata. Tolekana lotokokana. Lapata mate muntolekana yata. Oro inawe nyawe kawage lipinunga. Gai kapakako padua waige pande awali barna yala. Lapata kauke tole kakaida, ba deibawe lipinunga, gai ba notoge ne kandekera pa pamando wai, kapakako padua ba dikuke bei atan yala. Ole dadigu rapena nyori, ne lodo ito ina kaiwe. Lango kangara kukunda, lango kapiwa ina wene mandii. Na kadenga nda yala murinda, mainda kata waingi kandekera, awaina barna, yata yata, kata pakako, lapata dekuni yala. Ngarakuwa nawe kandekera awaina baramu, waikoge badeka uda wa yala, mono waike bapatoma ge neti moli manango barna ole ata. Ngai lage, ngaradukana arenge mono aetawe, kapoda kaige neti maringi loko awali barana yala. Amin. Maida kata sabaya. O Mori, mamlangi goli bia likbolam, potodo talaram, tidi mun baram. Gai lage neti kadekera payamu, kama wai pata kaike, bampakako tole kama, lapata kanyawe wai pata kaima, bampakako engarakuna bei ate muneti tole kama iya buata, iya buata. Yame nyama mtua, kanya enga na tetanama, gai kamtalwe bampakako neti bei atamu, tole kama iya buata, iya buata. Range mali sabayama, tauda madidoku, mundengama, mukadekera waigingana na mani murumbi Yesu Kristo. Maputoma pukike, di sabayama tidi mun barama. Amin. Ole dadigu duka kinardi de mori prengan ne lodo, dubula ka ke like we, subscribe, mono pratu ke barole atam, ne ke pratu ke barole atam, mole kai wana mapakaku bei atana yala. Maringina.